Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Hadiah yang Paling Besar Su, berdasarkan Ayub pasal 1 ayat 1 sampai ayat 22. Ayat renungan ada di ayat yang ke-9. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang maha murah dan maha kasih, berkatilah kotong semua dengan firman-Mu yang kudus pada saat ini, karena kotong siap untuk mendengarkannya. Amin. Ayub pasal 1 ayat 9. Iblis manyao sang Tuhan, "Apakah deng son dapa apa-apa, Ayub takut sang Tuhan?" Sodara-sodara, masi inga ko sonde? Waktu kotong masi kici tu, masa skola minggu paling enak su. Apalai kalo su deka Natal. Biar kotong biasa palale di skola minggu, tapi begitu deka-deka Natal, kotong rajin mamati. Kenapa? Inga ko supaya, karna biasanya Natal tu kotong dapat hadiah. Nah, sodara-sodara, ini su yang iblis pikir tentang Ayub. Andia ko dia bilang, kalo Ayub sonde diberkati, son dapa apa-apa, dia masi takut sang Tuhan ko sonde? Nah, dalam Alkitab, di situ bilang bahwa Ayub tu sangat kaya. Tapi satu ketika, dia pung harta semua habis lenyap, barisi. Malah dia ju kena penyakit kulit, parah mau mati. Tapi dia tetap setia pada Tuhan. Sonde harbabiru ko tudu sang Tuhan sebagai Tuhan yang sonde adil. Biar orang dong kakoe sang dia supaya jang percaya lai sang Tuhan, sonde o. Dia tetap percaya, dia tetap setia pada Tuhan. Sodara-sodara, pengalaman iman dari Ayub ini sangat penting supaya kotong bisa koreksi ame kotong pung diri yang kadang-kadang kotong pung iman ni sama ke anak kici. Iko Tuhan supaya dapa hadiah dan banyak harta tu tanda bahwa kotong setia pada Tuhan. Belum tentu o. Bisa sa itu harta dong kotong dapa dari jalan yang sonde batul. Tapi son semua orang bagitu ju. Nah, Ayub ni, dia sonde berdosa, tapi dia menderita. Dia sonde bersalah, tapi dia harus kehilangan dia pung harta benda dong, dia pung samua-samua. Tapi dia tetap setia pada Tuhan. Jadi kotong ni son boleh hakimi pada orang yang menderita atau yang susah, seolah-olah bahwa dong menderita tu karna dosa. Nah, di sini kita lihat Ayub sonde bersalah, tapi dia menderita. Dan satu hal yang penting ialah dia tetap setia pada Tuhan. Nah, sodara-sodara, kotong pung hadia yang paling besar tu ada di dalam Tuhan Yesus yang sudah kasi slamat sang kotong. Jadi dalam susah atau senang, kotong harus tetap setia pada Tuhan, sama seperti Ayub. Jangan ko kotong tu mau iko Tuhan supaya senang-senang sa, supaya dapat berkat sa. Dan kalau su susah, kotong mulai tuduh su bahwa itu karena dosa. Kotong hakimi orang lain bahwa dong tu menderita karena dong pung dosa. Nah, sekarang kotong dicerahkan oleh firman Tuhan bahwa Tuhan maha kasih, maha penyayang. Suka duka bisa Tuhan pakai untuk menguatkan kotong iman. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga. Ajarlah kotong semua untuk tetap setia dalam susah ataupun dalam senang. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.